Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe, welo welo ngo hino continue haa jooni, ko woni e fii ngal ɗenngal Adlam ɗo. Haray Tole, tole, nani. Haray ko fii Oustaz Abdallah Diallo Bruxelles. Nde tawnoo haray goɗɗo golli goɗɗum, haray ko yo mara ko yoɓire, yo on tigi duwaɗe. Haray noon ko joddi ko Allah jonni ɓe ɗo. Haray teddungal ngal ɗo e watta kadi juuɗe Oustaz Ahmad Ba Bruxelles, hewtina diplôme o Oustaz Abdallah. Haray min wonani mi ɗo ko welo welo tum moolanaango tandama e jonnugol docteur diplôme hikka Adlam. E jonnugol ɗo Oustaz Ba, ɗum ɗo ko hewtin Oustaz Abdallah. Haray ko welo welo jano. Haray waɗi barki ngal ɗenngal. Allah waɗi barki e ngol leñol ɗo. Allahumma amin. Allah waɗi ɓe yimɓe nunɗuɓe. Allah waɗi daratooɓe ka ɗo diina. Darano kala tawɗo ino mari annde. Ittana en kala annde ko marɗe. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Haray yewtede Oustaz Ba e o diplôme ɗo fii ɓe hewte Oustaz Abdallah. Haray ko mana yeeso ɗo. Bismillah. Awa, haray, bismillah rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba'd. Haray on acca hakke, haray ino wonanan mi welo welo moolanaango. Haray hendagol o diplôme ɗo e hewtingol mo Oustaz Abdallah. Haray imamuɓe meɗen ka jaami'u ɗo e jokkuɓe kadi janngingol. Haray mi anndintina senngo ko yowndiri kadi e fii hittingol fii kaa ɗo haala meɗen Pulaar hettiniri ɗo binndi. Haray Oustaz Abdallah no daranii ɗum ko moolana. Haray noon hiɗen weltanoo ɓe, weltanoo kadi kañum musidɓe men jokkuɓe Adlam on, annditanɓe ɓe maanaa waɗangol ɓe ngal teddungal ɗo. Haray fa jazakumullahu khairan. Yo Allah subhanahu wa taala ɓeydan Adlam on polgal. Yo Allah subhanahu wa taala waɗu Adlam on ko jannge, Fuuta fof fonta e muuɗum, jaɓa janngude ɗum, ko ittana en kala lurre ko woni hakkunde meɗen. Haray Oustaz Sylla seene ɗo. Oustaz Sylla, bisimilla. Haray ɓee ɗo ko musidɓe meɗen wonɓe Espagne, ɓe tawata meɗen huuwondiri ko yowondiri e ɗaɓɓere nden heɓi duuɓi 20 haa hannde men meeɗa faaljondirde. Mi watta ɓe sooke mooɗon, Oustaz Sylla, haray mi hewtinana ngal teddungal ɗo, haray hewtinana en Cheikh Abdallah ɗo, bisimilla. Haray mi watta ɓe sooke mooɗon, hewtinana en ɓe. Aywa. Wootere welti ko Salam. Ɗum noon haray inchallah weltanaama moƴƴa onon équipe Adlam on. Haray mi anndina on piiji ɗin wonaa quantité on, qualité on. Jokkugol ngol ɗum ɗo seeɗa seeɗa kala ka fotta, jamaa on watta hakkille mum. Ko noon jamaa on naɓirta haa tigi tigi fof wattana hakkille muuɗum. Donc haray na yon décourage on, ko yon ɓeydu wakkilagol, ɓeydu suusugol. Haray tigi tigi on meɗen encouragé on vraiment tigi tigi on, min tori Allah men kadi min tawto on ko neɓa e nder programme. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Amin. Allahu akbar. Allahu akbar. Walillahi alhamdu. Awa, awa. Haray bismillah rahmani rahim. Thumma salatu wa salamu ala ashrafil anbiya. Haray inchallahu min weltanike on, onon kipaɓe men fii ngal ɗenngal Adlam o, yo Allah weltano. Haray inchallahu on teddini men. Haray Cheikh Racine, seene takko amen. Voilà, ko fii ɗenngal ngal no wowleede. Voilà, Cheikh Abdou, no. Wowlaaka wowleede. Barakallahu fikum. Ay, ɗum ari. Fii kala ɗo na fii gemɗi ɗi ngono jokkondiri. Waɗi ga. Ah, hino ɗo. Wala woni takko ɗo. Voilà. Aywa. Voilà, haray iɗon anndi ko noddirɗen ɗo Cheikh Racine, haray iɗon anndi sankonte. Onon tigi oɗon duwano seeɗa makko ɗam, on tigi seeɗa ɗon fof. Mbeɗa weltani on, mbeɗa weltori on kadi moƴƴa seene. Walla mbeɗa welti, seene, seene, seene. Yimɓe, mbeɗa weltori on. Ɗe ejji yimɓe. Maɓɓe, ko ɓe waɗi yuɓɓande, wallahi taala ko machallah. Sal Bobo ɗo kadi ko ɗon anndi ko. Fof ko dariiɓe fii wata ɗenngal pullo ngal, ɗenngal mbulu. Donc haray, inchallah, tigi tigi si sifa ɗum ɗo no waɗude, haray ɓee ɗo fof ma ɓe nodde. Mo kala ka domaine muɗum, ko ma o jonnite teddungal ngal. Haray e ko wona ɓee ɗo. Donc haray jooni Cheikh Abdallah kontina ma ko maɓɓe on, haray on yaafata ko men trop. Barakallahu fikum. Jonnaaji. Haray inchallahu mi continue ɗo, e weltanike Oustaz Ba e waɗuɓe o sahada ɗo fof. Toriki Allah no seedtanorɗo men ni, yo Allah seedtano men kadi hara ko hoore ko moƴƴi kon. O yaafo men ko suuɗi kon toon tawata hara on anndaa fii muɗum. Haray o sahada ɗo, yo Allah waɗu ɗum ɗo haray sabu ko wurni ɗenngal ngal, waawe winndude, janngen, wowlen, mantoren ɗenngal meɗen. Allah no inni ka deftere makko, "Wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qawmihi." Haray inchallah, si waawi winndugol ɗum ɗo, a waawi winnda, jannga, haray ɗo hannde kadi sattataa hannde kadi. En ekkitike haa en waawi arabe, ekkitoɗen kadi